Mine bom mangkem de na ngolu dune. Mekem mangkam ko hilo. Yoku mam kom yahiam kom gilang kom enggo hiduang. Mujhe na maloom. Kom bulma kom iyalang kumai. Dekam muhilang kam na ngolu bidun. Ane tu ehengge kien kumang. De nyamenge tu bahir lo idung ai. Ania ne bahir lo idung. Abue tu ati ilang kumang. Ehengge nako mime ko latoka modena lulune. Ngolu tadbiai. Mime dong kom deke ka. Dem ilo. Dem te ilamang. Luyem adu kokom dun manga. Luyem kom lu, mam kom lu, ham kom lu maya. Hobi to panako. Ne mihing kokom kokele lato kam lulune. Dem noge ingko dem tu. Etum emak dem kongki koma kulendak dem tu. Jadi ko em beli lendagam melo pagang em belo lendagam. Tani amo belo. Engo ponungam nuna langka genyi ponungam nuna takar de longa mona langka hinbo de longa mona langka. Kongki komang ruling tu. Nom e de gaye em ruling mape. Luganga egla. Ete gena ko ido kom tu. Kongki nane gena ne tasumam gajum na koma nane gena ne taruam gajong na. Tani amo belo engo ponungam nuna langka genyi ponungam nuna takar de longam mona hinbo de longam mona langka. De min okjok tu nom e gelangkam okjong ma. Mangmi tengki de mengoki du ongke arka dong kombel yang kin kin kidu ona. Ingko engineer enam kom gedung ye holo. Pilot enam kom gedung ye holo. Geging kamatu. Kokom dem hira lutoru. Lutoru tu. Yang kek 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 no geging kamatu. Ngolu omo kamane kamai dan kerumai. Emak de iktar tarta la remielo dan artula. Lelo ka. Dan sek mokol Pilot aru apa? Remielo dan artula. Kana kana tirongga dona de. Kencar kiem kencie kum. Nukkenim kana kana gede kum. Edilo etum nem kencar do abo min. Delo min nokin he kune. Nome de gelang kam bonai mae. Rulen mae. Kencar e domulum nokin he kune. Pang lula ga alo na ko dei. Lo de remi donye ne on mi tar tar la arbuni kam ne nyai. Hena mak bupa e kutu pang kuba hero nyoro. Mutu ekdom igo dong maya.